Te juju bebun lok, aja gorong tumi gom ago. Te icche video bo arambar guribar agedi tomare ekkena guri hoda hong. Mui je travel blogger, mui travel blog banang, video banang, jidu jidu gurung se banang. Te ikkunu mui Kolkata series upload gurim, sigun ekka sumuri seba diye ai. Je mui Kolkata airport, Kolkatattun mane sohorottun airport jong, airportottun plane-ot guri mui Agartala jiyong. Se series mui ikkunu upload gurim, tumi sigun ekkena siyo. Te je nahi mane plane-ot no sore, taratte mane hub dol somachar, mane dole guri se peba. Ekdom Chakma bhasha di mui tomare dole gurinei bujei dong, bekkani tumi sei pariba. Mor experience-an tumiyo sei pariba. Ar tumi hono din jani plane-ot udode oi, te tumiyo hobor peba hinguri hi oi seni. Ar je nahi plane-ot suchon taratte do hissu noi, tara hobor pan. Thik age? Te je mane thumbnail dikko, icche olode mui tomare degem ei video bot. Rini Sana, Rini Sana je Chakma ganno, je mane dol oye. Se Chakma ganno hinguri baneyon. Ei se tomare mui ekkena mane hokkani behind the scenes, se mane tomare mane video clips tomare degem. Te mui aja gorong tumi ei video bo gom peba, ajani gom pode oi, aro channel lo ekka subscribe guri do, comment goccho, comment gotte se alsi no goccho, te ta mane comment goccho, mui hobor pem mane tumi idu lungiyo tumi gom peyo ba harap peyo seni hobor pem. Te channel lo ekka subscribe guri do, aro mane hobor pan para gurinei. Te jiddur jiddur mui parong, hobor pang, mui tomare ei channel lo ama Chakma music video mane update di dim, mane jedok parong mane mui update di dim. Te icche video bo tumi so, se Rini Sana bisoy se, je DC Music channel-ot upload oye de music video bo, te dol oye, te tomare honna hi giye seni hissu hobar noi, tomare bana mui behind the scene clips degangor ikkunu. First time mui dekkong, je uno Chakma gan je shopping mall-ot shooting gocchon. Ei ganno first time degilung mui. Nayok olode FM Bru, milebo olode, nayika olode Reshma Debbarma. Te ibe cameraman olode Krushal Reang, teyo mane bahut popular mane Tibire industry-t mane te sangadik guri popular. Enuju FM o dance ani gom lage, sao dance gurinei. Bahut practice guri pan, ena bade noi do gan, practice gora pore. Te ei gannot mile vocal lo dede olode Dangubi Dimpy didi, Dimpy Chakma. Te Chakma mile aro Tibire morot ei ganno giyon, Rini Sana sangadik gurinei dol oye, mane hansuk lage sunode siyot. Moddedi ekka rap o age, te aro bej gom lage. Te je je nahi no san ei ganno, mui original video link an te mui video description ot di dim. Sittun jeinei je tumi mane jei pariba. Ar nole tumi Rini Sana gurineo YouTube-ot search mari pariba, nole DC Music gurineo search mari pariba, siyot ei ganno ejebo link-an tumi sei pariba. Te tumi ikkunu hobor por, mane ikko gan shooting gotte se to hoito mane bahut practice guri pai mane. Mane abile andaj bandaj guri camera mujot giye gole no mane. Naja jana puribo, siyot mela puribo, dress selection, balokkani jinis age. Thik age? Te belok mui tomare ekku guri aro degem, hon hon gano shooting or, hudu shooting or jani bek hobor loi dim, tumi update pei jeba oi. Hintu senotte tumi ekkena mane mo channel-o subscribe guri di peba, aro share guri di peba. Te aro se loge onurot gorong, mo je travel video-un agon, siyun ekkena siyo na. Siyun hi bana 10 view, 5 view guri ejon. Te traveling-o do boi je bahut hobor pana dorkar do. Mane hudu gurona, hudu hi siyani mui gurong, siyani tomare dein do mui. Bando FM or kam porelli, senotte to mui bar bar honge. Shooting gotte siyot bahut hosto lage, hosto time lage, hosto lage, tenga puja lage, degor tumi. Ei senotte hobor pana hub dorkar. Senotte video-unot ulta pulta comment dena ekdom gom noi. Te aja gorong, bhei bon lok, tumi ei video bo gom peyo bul, jani gom pode oi sale ekkena comment goccho, aro like goccho, share goccho, WhatsApp-ot ba Facebook-ot.